batu ba kone ku iponela kuli ne ku inzi masheleñi kamba cwañi. Lwa apula mwateni kuli batu ba kone ku iponela kuli ne ku inzi masheleñi kamba cwañi. Wa bona, Musiya? Eh. Wa bona? Eh. Wa bona ma 500? Ah, ah, u ka kama ku na za mata. Ah, ni mati. Nji mu ya kai? Ha ku na ko ni ya. Nji mu ya kai? Ha ku na ko ni ya. U ya kai ni kasaka ka? Ni bata bo Hard Joe kuli ba ni taleze kasaka ka ka masheleñi. Jesus! Ya batanga mati. God have mercy upon us. Bo Hard Joe ni kana ko ni ya bata. A bata, a ba bone bata ya mo ba. Ehe, bo Hard Joe mane ni bata mafi. Ata ha bulela ba. Okay, a lu yeni nto. Ah, bana wa mutabi nto ka pe mwana wa bata. Kindo man, Musiya, lumela. Eh. Ki. Ni bata, ni bata kuli kasaka ka ka tale ka masheleñi. Ah, wena, masheleñi o batanga, masheleñi o bata, Musiya, ki masheleñi a sika mañi? Wena mwana na fita fa, kasaka ka, u kataza ka masheleñi, u a eza sika mañi? U bata ku fuma luna. Bata ku fuma. God have mercy upon us. Okay, cwale kasaka ka, ze lu ka ku ezeza ki kuli, ki wena na ta ni kona? Eh. Nangela mwateni, ku inziñi? Ha ku na. Nangela mwateni, he. Cwale kasaka ka, ze lu ka eza, wena ha lu koni ku taleza, lu ka ku pangela fela ye likana ka size ya hao pili. Nebe a ku leka Honda, nji cwañi? Eh. Eh? Eh. Nji cwañi? Eh. Cwale si u boni mwateni mo? Ku na ni ze inzi mwateni? Ha ku na. Ehe, ki wena na ta ni saka ye. Ki wena na ta ni saka ye. Cwale he, cwale u ka eza cwañi? Aha, madala. Sa? A mu tahe pili nyana, a mu tahe pili nyana. Mane ku na butata, he. Ni bata mu ni tuse nyana fa. Mwanana yo Musiya, u bata ku mu pangela masheleñi. Oh. U bata ku mu pangela magic. Cwale, si lu eza fa, ni ka bata fela kuli saka, ni mi tinise yona kwa malaho. Yona ni mi tinise kwa malaho, ni ka mi bulela. If you don't get it, forget about it. Na eza one, peto mwa eza, two, zeno na cwela mu ka ezanga, peto inge mu nyela ma 500. God have mercy upon us. 200. Yo, mu pangele ka bubebe, bubebe. Mane haki Musiya fela, kono ni na ni bata masheleñi. Oh. Hahulu. So, esi mu a mu bone mwateni. Lu boni mwateni. Ku na ni ze inzi mwateni? Ha ku na mwateni. A mu bone mwateni hande, ku na ni ze inzi mwateni? Ha ku na. Ehe. Ku na ni ze inzi mwateni. Cwale ha lu ezeni cwana, mu ka ni fulalela fela mwa peto, ha? Oh. Ehe. Mu ka ni fulalela fela, mu eze inge ba shungumana. Wa bona, Musiya? U so iponela fo. Ka lu bata ku pangela fela ka hao ko eza kuli kona ka ka kona ku panga. A ku leka Honda. So, batu ba bulelanga kuli mwendi batu ba ezanga next photo. So, mina ba kamera, mu si ke mwa yemisa. Mu si ke mwa yemisa, mu isiye ina cwalo, mu isiye ina cwalo, kuli lu si ke lwa ba ni next photo ya kuli mwendi photo ne i pumezi fahali. Ah, ah. Wa utwa, Musiya? Cwale madala fa. Eh. Ha ni ka eza one, peto mwa ikana, mwa ziba ku ikana? Eh. Aha. Ku eza inge mutu ya nyela cwalo. Ehe. Ehe. So, ni pangela fela, ni ka mu balela fela to 10, la seba kuli to 10, twa kona ku mu kwana. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. 10. Ehe. So, mwa kona ku yema. Mina ba kamera, u kupa kuli mu sutelele hande. Kuli i si ke kwa ba fateni Musiya, wena u sutelele u to bona. Kuli i si ke kwa ba fateni ko, ni ku bona kuli ni ku pangela fa twa hao kuli kani. Cwale lwa apula mwateni kuli batu ba kone ku iponela kuli ne ku inzi masheleñi kamba cwañi. Lwa apula mwateni kuli batu ba kone ku iponela kuli ne ku inzi masheleñi kamba cwañi. Wa bona, Musiya? Eh. Wa bona? Eh. Wa bona ma 500 kwacha? Eh. Wa bona? Eh. Ehe, ke batu ba kamera ina cwalo lu bata kuli ba ipone, lu to shukulela fa, kamba mane lu beye fela ona fa. Wa bona, Musiya? Ba li, ah, ba katinganga video, ba eza cwañi cwañi, ah. Yeo kaufela ha lu i tokwi. Ne kuli ku utwale kuli ba katinganga. Mawe, ba ezanga cwañi. Ehe. Toto ne lu ku pangela fela kuli wena mwanana tutukulikani. Wena mwanana, ye ki 500, yo ki 500, ya ki ma 200 kwacha. Eh. Ye ki ma 200 kwacha. Ehe. Ye ki ma 100 ya mama, mama. Pange ane be ka 10 pin ka ku bapalisa. Wa bona? Ehe. Cwale mane,